Dat Stöckske, de Währungsreform, dat weit ich jetz allerdings nit, von wäm dat es. Dat es dat och von Karl Bertrams, oder? Nee, is kein Autor angegeben, Autor unbekannt, is egal. De Währungsreform. De Morgenthau-Plan, no däm no däm Kreeg Düütschland e rein Agrarland weede sollt, hauwe die Alliierte al 1945 opjejäwe. Ävver dat Höütjeweech för die wirtschaftliche Entwicklung von Düütschland sollt op de Buurewirtschaft ligge. De USA, unger hör Ausseminister Marshall, jinge von 1947 aan ene angere Weeg en de Politik. Marshall droog en jewaltige Jeldspritz för der Wieropbau von Europa un besonnig von Düütschland vör. De USA un hä wolle die veer Besatzungszone bijeneen schlete. De no däm benannde Marshallplan lehnde ävver die Russe aaf, wodrop de Amis nu bijeneen met de Engländer un Franzuse die Trizone utrepe. En de Fastelovendstied song Karl Berbuer dat Leedje „Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien“. En der Juni 48, met de Währungsreform, ängerde sich die janze Loag en der Weste von Düütschland op ene Schlaag. Op ens koos man en de Lades alles jäle. Täje Afjeff von 60 Reichsmark wood e Koppjeld von 40 D-Mark utbetalt. Nu wor jedder jetwonge te wirke, um läve te künne. De eejesatte jewaltige Opschwung wor nu et Ergebnis von de amerikanische Wirtschaftshölp un der Well von de düütsche Lüd, düchtig te wirke. De janze Welt sprook nu mar noch von et düütsche Wirtschaftswunder, un die Johre von Nuud wore nu am Eng.